पति पत्नी को झगड़ो होणो होय, तो उकमा कई महाराज से मोरत पूछवा की जरूरत नहीं पड़े। पति पत्नी का झगड़ा में कई महाराज से मोरत पूछवा की जरूरत पड़े कई? वो तो चाय जदे हुई जाए, बात बात पे हुई जाए। या जो बात की रियो हूँ नी, इको कोई जीवित अथवा मृत व्यक्ति से कोई संबंध नहीं है, न इका कोई की बात है, तो म्हारी ज बात है कि बैठे बैठाए का काल में जो है ब्याव में जाणू थो, अन हुयो कोहराम। तमारे मालूम है, वा गोपी की साड़ी की बात, जो प्राइवेट बात थी, वा मैंने तमारे की दी, उन दिन से पार्टी, सामने वाली पार्टी माथा हूँ, माथा हूँ फिरी रही। कदे मौको मिले न कदे इनका दबोचूं, चार छह बात सुनऊं। हाँ। अन हमारे ब्याव जाणू तो मैंने कियो कि जल्दी तैयार हुई जा। तो कई जल्दी है? तो मैंने कियो, चलनो नहीं ब्याव? भैया, सिपरा जइयाओ पहला। तो मैंने कियो, क्यों? सिपरा क्यों जइयऊं? जब सिपरा होता नहीं चलांगा, तो फिर सिपरा क्यों जइयऊं? यो डाडो बनइयाओ, तमारो डाडो। फिर म्हाके आधो घंटो उना नावी की दुकान का सामने उब्बी राखोगा। तो मैंने कियो, हर बार चलां, पण तो वहाँ ज डाडी बनई ने चलां है नी, 5-10 मिनट। अच्छा, हाँ, हर बखत तम वहाँ डाडी बनाने के लिए रुकी जाओ, अन हूँ वहाँ तमारी गाड़ी कने उब्बूं। म्हार से नहीं बनेगी इतनी गर्मी में बाहर उबने की। अन कोई जरूरत नहीं, तमारे डाडी बनानी होय, तो अभी जाओ न डाडी बनई ने आओ। अरे वाह यार, थार में तो बड़ा पावर। पावर की बात मत करो तम। हूँ न्याक जगह कई गोबर ओबर लाखने जाऊँ या और कई काम से बाहर जाऊँ, कदी कोई म्हारी मिली आए अड़ोसन पड़ोसन सहेली न हूँ 1 मिनट बात करने मंडी जाऊँ तो तम को कि हाँ, वहाँ रोड पर ज उब्बी न बात करने मंडी गी, लोग देखेगा तो कई कहेगा। तो लोग हूँ वहाँ नावी की दुकान का बाहर उब्बूं जदे नहीं देखे? ए? अरे, मने कियो कि वहाँ तो 5 मिनट लागे। हाँ, सब तमारा साई का पावणा जाने वाला उन दिन डाडो बनावा, वहाँ आधो आधो घंटो नहीं, के घंटो उब्बी हूँ तमारा साथे कितनी बार। म्हार से नहीं बनेगी अब। तमारा डाडी बनानी होय, तो जाओ पहला डाडी बनई ने आओ। पिछली बार तम म्हारा साथ म्हारा पियर चल्या था, तो वहाँ डाडी बनाने गया न, तमारो एक कान हीज खल्ले रही गयो। तमारो एक कान खल्ले रही गयो न, म्हारे वहाँ सब बेरा ना, सब म्हार से पूछे कि "कई डाडी रास्ता में बनई ने आया कई?" तो मैंने कियो कि इनके कसे मालूम पड़ी गी? तो कियो कि जवाई को कान खल्ले है अभी। तो तम है नी, पहला जाओ सीधा डाडी बनई याओ, नहीं तो एक दिन पहला से तमारे मालूम रही, सवेरे जल्दी चलनू है, तो एक दिन पहला से बनई आया करो। कोई रात भर में तमारे पग में आवे, इतनी बड़ी डाडी थोड़ी हुई जाए तमारी। ई बात ना म्हारे सुननी पड़ी घरे। अभी तक कदी नहीं होतो थो, अब होने मंडी गयो। मने गोपी की साड़ी को की दियो, उनको यो बहानो मिली गयो। अन बात हालांकि हूँ ज्यादा कई इका लिए नहीं बोली रियो कि एक तो लड़ाई नहीं बढ़नी चाहिए, दूसरी बात वा भी सही की रही है यार। तो हूँ तो गाड़ी ली न जई रियो हूँ, डाडी बनई ने आऊँ, न्या से फिर उनके बैठई ने ली जाऊँगा। बिगर काम को उनी साड़ी का चक्कर में या चार बात सुननी पड़ी। हालांकि बात भी सही तो है यार।